अरे नाना, तमारे खेलते सिखाऊं। मैना उड़, तोता उड़, कबूतर उड़, शेर उड़। नी उड़ा। नी उड़ा? अरे, घोड़ो उड़। घोड़ो भी नी उड़े। यो गेम नी खेला, और कई खेला। कई खेलो को? छिपना छोली। चल, छिपना छोली खेलो। हाँ, हाँ। तम छिपो सब, हूँ ढूंढूं। अरे, आगी बड़ा टेली, ये छोरा ना म्हारा कने कई कई करावे, ये इनी उम्र में आगी बड़ा टेली, ये तो छिपी गया, हूँ घर जाने आराम की नींद सोऊं। उसको हिसाब देख लो। क्यों मोहन पटेल? क्यों बंद कर दो। क्यों? हमारी बात सुनो। क्यों नाना? 1 लाख रुपया को चप्पल पड़ेगी अपना, 1 लाख रुपया की। अरे थके तो मने 1 रुपया भी नी दो, कई की चप्पल पड़ेगी? अरे बात सुनो। हाँ। गाँव में ने। हाँ। अभी माता की पंचायती थी, माता पूजन की। हैं? माता पूजन फिक्स हुई गयो अगला महीना की अरे। 31 तारीख का। ओहो। घबरा मत। अरे घबरा वाली बात नी, म्हारी बात सुन लो पहला। अपना 100-200 मनक हुई गया। हिसाब से अपना एक डेढ़ लाख रुपया को खर्चो हुई रह्यो। अने सब एक डेढ़ लाख कहाँ है अपना का? अभी तो अपन घाटा में गया था। अरे नाना गौतम, घबरा मती। थारो 1 रुपयो भी नी लगने दूं। चतुर आदमी गांव में हूँ ज है। थारो 1 रुपयो भी नी लगने दूं। आ म्हारा साथे। कहाँ चला? अरे चल, म्हारा दोस्त का छोरा का ना। चलो, चलो। हाँ, चल। अरे बाबूजी। हाँ? यो तो बड़ो काठो बड़ायो, लपेटाएगो कि नी लपेटाएगो? अरे नाना, इका बाप का चड्डी पे का जो मने से कही है, तो लपेटाएगो नी, लपेट लांगा। ठीक है? चलो, हाँ, चलो। चलो। राम राम, राम राम। राम राम राम। बैठो, बैठो बाबूजी, बैठो। हाँ, हाँ। और बाबूजी, आज कसा आनो है यारी? बाबूजी। हाँ? कर दो। अरविंद। हाँ बाबूजी। नाना, वो माता पूजन को कार्यक्रम आई गयो है, तो अपना पांच पत्रिका है, 10 पावणा हुई रहे है, अपना 10 पावणा में टेंट भी नी लगावे, बर्तन भी नी दे, अन कसे कई होगो कार्यक्रम? हलवाई ने मना कर दियो। हलवाई ने भी मना, तू चुपचाप बैठो रे, उससे बात करी है, अपना दोस्त को जवान है, यो संभाल लेगो सब, तू बीच में मत बोले। कसा कई करनो है, टेंट वाला ने भी मना कर दियो, बर्तन वाला ने भी मना कर दियो, कई कसा जमगो। कई बाबूजी, तुम भी कसी बात कर, 10 आदमी बात है नी, कर लांगा, मत टेंशन लो, अपना हलवाई बैठो है, 500 की है नी, तो 510 की कर लांगा, बस, टेंशन मत लो तुम कई भी। ना गौतम, यो अपनो दोस्त को जवान है। ओ भंवर तो बैठो अपना कने यार, टेंशन क्यों लो? टेंशन खत्म कर दियो है, थारा 1 लाख बचे जे है। नहीं, बूट नहीं खोलनी, चलो। ठीक, ठीक, ठीक है, ठीक है, आओ, आओ, आओ। राम राम, राम राम, राम राम, राम राम। राम। बैठो। और क्या हाल चाल है? राम राम। हाल चाल कई बढ़िया? बढ़िया है, बढ़िया है। और कई चल रही है? बस माता की तैयारी कर रिया है। माता की तैयारी कर रिया है? हाँ। अपना भी 10 मेहमान हुई रिया है। वाह यार। गौतम ने जोड़िया था कि वो साफ सुथरा 10 पावणा। वो टेंट वालो भी मना करी है, बर्तन वालो भी मना करी है। अने माता पूजा कसे? अने इतरो तो छोड़ो, टाट पट्टी, टाट पट्टी भी मना कर दी कि कहाँ टाट पट्टी, 10 पावणा टाट पट्टी ली जाओगा तम। घर जावा तो म्हारे जी खाए, कहे कि 10 पावणा की रसोई कई हूँ घर में बनाऊंगा, 10 में हम माता पूजांगा, कि उन्हें 10 मनक का परसांगा, कि उनका जिमाड़ांगा, न हजू सगळा हलवाई सब ने मनाज कर दो, कई करा? ये तो बड़ो टेंशन है। अच्छा। तो कई सुझाव दो यार। सुझाव सुझाव दो। कई तो तमारे कई इज्जत ही नहीं करी यार कोई बाजार में कई। हाँ यार, सब एक काम करो, हाँ। बेफिक्र रहो। हाँ। खाली 10 पावणा है नी? हाँ। तो मैं दादा से पूछ लूँ, 10 बढ़ा दे। 10 से 11 भी नहीं हुई। अरे ठीक, दादा, अरे 10 पावणा इनका बढ़े जागा, अपना यहाँ 500 की रसोई है। 510 हो जाएगा, चलेगा? बढ़ो ना। अरे सालिग्राम, वाह, थार से या उम्मीद थी। वाह यार, बाबूजी, आनंद कर दिया हो। सजो की नी काम थारो। सही, सही बात, सही बात। तमारी बात सुनो। हाँ। फिर पक्को है नी तमारा 10 पावणा? कहीं हम 5-10 हजार करा हमारी तरफ से। 10 से 11 भी नहीं हुए। ए, कहीं नी हो, इतना तो यूं ही बांटना, छोटा मोटा तो। एडवांस। अरे नी, नी। चलो, पर अब तम की रिया है तो फिर ठीक है नी, अपना 10 हजार। हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल, कोई दिक्कत नी। जी, हाँ, भैया। काम कर रहे हैं। बाबूजी। हाँ? अरे यार, वो दादो बहुत मटको पड़ा है। वो दादो तो हाथ में धरने देगो अपना। तू रुक, लाइन पे लूं एक। हाँ, तो चलो, तम चलो, मुरु, मुरु के। साहब, आई जो है, एक लाइन पे लो, लो। हाँ। राम राम। राम राम, राम राम। राम राम। राम राम। और बाबूजी, इना भैया का दिन अपना भी दो यार सब्जी, हाँ। हम नरी देर लगाई रिया। और नाना घासीराम, क्या, कई हाल चाल है थारा? बस बढ़िया है काका जी, बढ़िया है नी? बढ़िया, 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 बढ़िया। अभी गांव में माता पूजा है। तो सबका वाला तो हमारा तो माता पूजा ही रही है, मालूम है नी? अरे, अपनी समस्या बहुत बड़ी है। 10 पावणा हुई है अपना यहाँ। तो ज्यादा का बुलाओ, 10 में कई होएगा यार। अरे, उना नाना के कियो थो, उका भी सासरे का ने सब गिन लिया है। 10 ना, 10 आदमी हुई है। अच्छा, अच्छा। अपने 10 आदमी का लिए टेंट भी नी मिली रहा है, बर्तन भी नी मिली रहा है, हलवाई भी नी मिली रहा है। ए ला, तो टेंट की कई जरूरत? कहाँ भी थाईलैंड चद्दर का में जिमाई दो जो। अन बर्तन के इतना घर में है नी के 10 मने कितना बर्तन तमाया किया जा। अन हलवाई कई करोगो? अपना ही बर्तन खरीदो। हाँ, क्यों नी? पेला का जमाना में कहाँ था हलवाई ना? आज यो तो बहुत बांको पड़ी रहे। कई दूसरो उपाय लगानो पड़ो। देखो काका जी, कसो जमानो आई है। इका बाप के गोदी में खिलायो, इके रात भर सोआयो म्हारा कने के छोटो थो देखा जो भैया। अने यो बांको पड़ी जो है, कई भी काम नी है। क्यों काका जी? हाँ, सही बात, सही बात है। क्यों काका जी? हाँ, हाँ, सही है। अरे, म्हारे से गलती की यार भैया, बाबूजी, म्हारे से गलती की यार। हम तमारा 10 से 50 पावणा जितना भी हो सका अपना घर प्रोग्राम में जिमी लेगा। अरे यार, म्हारे याद नी थी यार, तमने म्हारी चड्डी धोई यार। अरे यार, दादा, अपना पावणा भेज दो, तम बाबूजी ना मिल लो यार। आई जो, जो तम भी जिमे। ए, चलो वाह। तम भी आई जो, जो जिमे। क्या है? काम हुयो है। अरे यार बाबूजी, 1.5 लाख रुपया लगी रिया था, अन तमने 10,000 रुपया में माता निपटाई दी हो अपनी। देखो वाकई में ना, यार। चतुर आदमी इका जी बोले। वाकई में काम तो कर दो। रॉक स्टार है। काम कर दो है कि नी, खा लो। अब दूध निकालो, चलो। हाँ, चलो।